Beter kunn de Steed för en ne'e Stadt an de Grenz na Dänemark nich sien. Dat Wappen kummt von den schauenborgisch-holsteenschen Grafen Adolf, de de Holstenstadt tom Kiele üm 1242 rüm grünnt hett. De Kieler Föhr geiht as en Kiel in't Land. So kaamt Scheep un Woren seker na de Minschen. Al 50 Johr later höört Kiel as Haven un gröttste Handwarkerstadt in Holsteen to de Hanse. Woren, de sünnerlich för den Butenhandel bestimmt sünd, so as Beer in Hamborg, warrt hier nich herstellt. Dorför is de Handel mit Botter un Koorn mit Dänemark rop bet na Schoon en Markenteken von de Stadt an Kiel. Man so recht warm warrt de rieken Kieler Börger nich mit de Hanse. Se helpt woll de groten Hansesteder bi ehren Krieg gegen de Dänen. De wüllt de Handelssteden in Schonen afjagen. To glieke Tiet laat de Kieler geern Piratenscheep in Haven rin. Ünner den Befehl von den holsteenschen Grafen kapert de Vitalienbröder in Krieg gegen de Nordische Union de ehr Scheep. Ut Sicht von de Hansesteder Lübeck un Hamborg is Kiel nu en Piratennest un en groten Konkurrenz. De Kieler warrt mit dat Verhansen droht. So heet dat, wenn een ut den Hansebund rutsmeten warrt. Een von de smucksten Straten op de Ooltstadtinsel heet hüüt noch Däänsche Straat. Vunaf 1460 warrt Kiel dörch de Personalunion von dat Hertogdom Sleswig un dat von Holsteen von den däänschen König regeert. Man bloot en poor Johr later mütt de Dänenkönig Christian de Eerste Kiel wegen sien hogen Schulden an de Königin von de Hanse afgeven. Ut den Worenmarkt Kiel warrt ünner de Fuchtel von Lübeck en wichtigen Geldmarkt in Norden. De Kieler Ümslag warrt in de Welt sett un is jeed een Johr. Dörch de ne'e Rull von Kiel kummt dat so wiet, dat de Stadt 1518 dat letzte Mal as Hansestadt bestätigt warrt. Man de Kieler Föhr, een von de smucksten Meerengen von de Oostsee, gifft dat as Door na Norden bet hüüt.